সকলোকে নমস্কাৰ জনাইছোঁ। মই কেলৈ জংঘলত আছোঁ, আপোনালোকক অলপমান কৈ দিম। জংঘলত থকাটো হ'ল মানে, আজিৰ বিষয়টো হ'ল, ধাতু দুৰ্বলৰ কাৰণে আপোনালোকক অলপমান ঔষধৰ বিষয়ে আগবঢ়ালোঁ। মানে ঔষধটো হ'ল, আপোনালোকক দেখুৱাম কেনেকে খাব লাগে, আপোনালোকে অলপ শুনিব। Ajjoko tatbilang, Mising agomsin ludung, aroké ngo dhatu durbolokkém lubiyé, tatbipénamé kharung, émpilangé yumra solung makal gídung. Ngo silo videohém bonaipénamé mémangai. Ngoluk yayo akolokké, yamadé émpin dhatu durbol adung émna, émpilang Onjoli no kindangém lute émna, aroké ngosin kindang dém lumap dulatoma émpila silo lu tépé téngé lana videodém bonaidubona, aroké yayo, ko yayodé. Yama. Ngo yamang koda. Bemar aru bemar ala, pila dhatu durbol pila. Ngo kindamna aro mu hekoi lubito hon, aroké ngohin ukum sé ané bulukum so dungkune. Aro ané bulukum so dura dong ukum lui soka yayodé tatbek sula Onjoli no bemaror bikhoye video bonaila no kindu mílo lute émna. Silo ngo videosém nolumhin homajon hin lute paténg ngo bidanna. Mane léngkanbiyé, aroké nolu last dopé kabilang, aroké last dopé kapénamé kharung, aroké ngo mane kuserem léngkan gélam hin amme bissangma bidan pila kirdan gélam last dopé kapé típénaméji, okkokom mane molusugél típénaméji léngkanyé, aroké nolu last dopé kabilang, sékké dhatu durbol duji, aroké nolu ajon arum dumílosin share bilang, aroké kalang last dopé, kamapona no kai émna comment biyé, aroké mane kapénamé akharung, aroké nolum kuserem léngkanbiyé, aroké jonggol hung mayébona, mapobo kang. Jonggol madubo. Jonggol hung mayéna. Yumra so. Okolo ya kal tere. Ore koi. Ene be ta, séna. Kuseredé hol hé. Sengmora émdag Oxomiyapé. Misipé ya okkom dagai. Yori yomo. Hém ngolu Oxomiyapé sengmora émdag, aroké hém ngolu yudu koro hinam émdagna Misipé. Hém bula Sengmora émdagna. Sengmora émdag, aroké bula kai neribé mun lagiyé yo. Aroké ngolu neribé bulapopé. Yapu popai. Aroké neribé lam, butanang paimaya nampé bume gamdam pirang mo inu loksin mayébona. Édé sengmora audém, mane daldém lagidag. Aidag, édé, édém takpakto tubuda. Édémpé. Aru édé dura la. Neríng dém lagi ara ko ya. Édém. Aru mayé, aroké sé annyik patobo. Kago pu mayé. Aru ngolukké Tekeraguri dolu so jonggolong dek, ogo ya, ya tu dong. Dek jonggolong, aroké yumrang oying, okang, sengmoram dek para, aru sengmoram besi darip duma bonai. Opak dagbona. Naru rok ya takto. মুই আমাৰ লগক কষ্ট কৰি দিছে আৰু ময়ো অলপ, মানে অলপ যতেৰে আৰু ময়ো আপোনালোকক অলপমান কৈ দিছোঁ আৰু কেঁচু, কিবা ধাতু দুৰ্বলৰ কাৰণে এইটো মানে ঔষধটো ভাল। এইটো কি আছিলে, চেংমৰা অসমীয়াত। মিচিঙৰ yori yomut কয়। আৰু unsei নাই? Unsei এইটো, এইটো। Neri rok pato. Unsuko nari rang mana hokké. Ati hinma urpuyé kuda. Aroké talém takpakto. Aro aiba aiba. Érang kiren pain. Aru oinu jaga kolong madung, kangkítoka, puli kurise, sé tu odhik vitamin kan bostu ai. Sé kangkítoka, sengmora sé, এইটো কিমান ভাল চব্জিৰ কাৰণে। এইয়া, এইটো মানে oyipéna torom ya, tu. Tu guram hin oyipé bomtoko. Aroké mane so dekko pato, ngolu kabekto pé. Aro ngolukkémpé Tekeraguri mane oying ogelo obab mana. So aipé irang mane okai lokképé, dhatu durbol lokképé, aroké sém ngo kapé kírígél tíyéji, kapé aroké okko okko logai gélam kírísugél típéyéji ngo léngkanbiyé. Last dopé kabilang, sékké sékké dhatu durbol duji. Aroké amanere kapé kai bonai. Aroké ajon arum nok kangkomsin share bilang. Aroké ajon arumém lubilang. Édémpéna akharu bona. Aroké sém hiya yo. Ukum sok gípo takubo, hé kuserem dekko émna gítaku. Aroké hém ngo kapé típénaméji léngkanbiyé. Aroké kuserem matangél oyingém maka, oti oyingé sengmora okang bojek matamaona. Kuserem tíkírpé aje. Émpilana upangol mopung gélam kíríyé lok, last dok kalang ni ajjo kan, kati ek ek bemar dojado naru hin lubila léngkanbila share bila ihin. Aroké ngo pak kíríyé, kapé kírígél típénaméji léngkanbiyé. Supak ukum sok gípo takubo. Pur, bo, tangku toka. Taso pur, mana, pila bonga mana, i. Kare ba, i, puto, nari pas, sa pas, puto. Tang hém gitang la ya. Gitang la, kai urpula mulai da. Urpungéla ka tagdup tagdup pai. Kaidung, supak kíkdubo, hémpé mane log dé lendopé kíkdup géla. Akou pura pura commentdo kai buji kumam tadak kujan, lubbo egom hin kaboma émpilang kíkdan gél léngkandung. Hémpé kíkdup takbo, dekkopé aro ajjok dubo kíkduppénamé. Aro hok logot do okkom típéyéji, last dok kamílo pak bujiyé. Ore murpu e kupa bar. Típénamé sédé ngo makorabo émpila kosto ranna mane kíksurumona. Aroké ngo silo video bonaipénam mémangai, aroké ngolukké télé bulaipé sengmora papa dandag je yayo. Émpila mane so mane lubbo téléna bonai aro bolong kukabai ngo hém bonaiyé émna. Dhatu durbolokkém Mising agomém lubipé émna mélungai, kintu mane kusere mane tolo bulu sengmora papa dandag je. Émpila ho mane dolu so ngolukké Tekeraguri aipé pa jora émpila ho. Ya buin luka ngo yama didung émna. Émpila ngo lubbo tala so bonai o lubdo bona. Sé ani ém no ngola tagong, odokké bukké rampin bemar dungam na, émpila ngo lubila ayam malai, ani ém na runggap ké bemar dé alu énam na, mane sundu bona. Radu bongolu hém. Hém rapai sangkir kamam pé kirén para gona rok dém. Odokké pele do ko daki likto. Odokké hor lungur lungur lenya ekdom okkai pé lunar pé lenya kangkano pé rok dé. Odokké tínam dém hilang kanya odok mane rok dok logot okol okkom tulu supai lubiye dé. Mising Réngamém. Hém kiret takbo, kangku toka hé kusere dé. Kiret tubo, odokké hé bunmang ém juta, misiri seniyé badam okaita, ngo okai pommo ta tini bitko, sé okai misiri seniyé bunmangé, odokké badamé. Odokké sémpin misiri ém na langkana, aru tema mangu maira misiri seni dé na, misiri seni hole hoi gol. Odokké sém ngo upa hémpé pulenya. Aru dado kirgel pura kirmo kirmo gelam títo péna dé. Yo we. Odokké ajok tíngka pém nana buk logot lo na hém tírak gum atisin ma kamané tílara kanné tílara. Mane kanné tímil aira kuna odokké kam kamané tírak gum okko hin eteng ma hém ngo tíya hém odokké bé okai dém ere bemar kanné dém tímo yébo na. Odokké kangto misiri seniém hémpé junggel tílang, odokké hém apin doge:l in tílara, doma pé in tílara, anytime é tílara, longo tinibar, mane tunggome tinibar khale hoi gol. Odokké ngo supak tíngkan dia hém. Odokké okko okko miyot pé nama dia ajok lubi soi ngo baru tínggel émpé lubi pébo. Tíngkan dak tíngkan dia upang ngo. Odokké kiret tak bo ngo, hém ulanya anyi kam gilas do putu bo anya tí pém na, hém mane oka bemar anaram tímo yébo na, odokké ngo ajok tíngka bil kai bo na buk logot lo. Aké comment do bil dura, hém tímil siye ba jem na, émpila ngo tíngkan biya. Odokké sé tí oi pai dora i hétu aiman bostu ma hétu seng mora he. Seng mora odi oying dém dagi sumsuro yumra lo hine pé tan kang kubong. Émpila mane odokké sém ngo bím kirbi tu bo na ajok guldung ajok bojok tí poyo bo péna dé hém odokké thanda moge:l tí péna ma odokké sém ajok oi ma pénam kama oka ete ye ba je na matro hém ansu moge:l tí tabo péna. Odokké borali ongom do lagi mang, ngeta ongom do lagi mang, odokké porok apí ém doyok, jalugém doyok, takém doyok, kampon talabém doyok, piyasém doyok. Odokké mane jikunu atérém dodoram ansu pé donam daira, odokké gorom na ma mosolangém do lagi ma, oko bostu ura gorom dagi édém do lagi ma. Odokké hém na ajok ngolu kangkin sumoy lang lubi suta. Nomoskar, Mising Réngam appíngém kumrík sudung. Supak ngo sé kusere sém típam nam gadung. Odokké amin dém lubi suta. Ngok aminé Bonti Pegu ta. Oko Dole. Dole ralo amil gídung. Dole ralo ngolu ya ayo ral amil gídung odokké dolu rokké okol kaya ngolukké. Yo ngolu dolu. Ngokké Dhemaji Jiya Dhol. O, Dhemaji Jiya Dholokké ano gídung ona ngo hine ayo kangkin ma video to. Kangkin suta go ayo mitana kuna biya taten bin kuna Mising Réngamé. Odokké ajok tílík to. Tí porai, gula aja guga mo du bona. Sangang ngam pidak tí pora. Odokké sémpé hém misiri seniyé, okai badam, okai bunmang, bejuda, odokké hém bím tímo ya, hém no tílík langka. Bí kosko lunga na. Hém bilang aku sundu bona. Sémsin supak dolík du. Dolík du. Aiman bostu mang, bostu mai. Bostu ngok kanné. Hokti kanné hé. Bí pura du, Inmangai hém bulum doyom na. Durbol, pura durbol durbol dé hém domolo mane hokti dei nai, bukké mane besi durbol hinam dagi, bemar dé na. Hokti dei nai, émpila na. Odokké bí, anno pé ho ani ém na bulungo. Odokké besi batten koné mana, adin koné mana, ngom nyamé aji ané, odokké homot dé ko yowe en. Ya, ayo dog yame gula yowe pé pakam pé boya, tabut tabong ap ngamé mani lagi da. Ngom mani gok da, odokké. Mising Réngamé maram na lubi dubo na odokké. No esang bilang o hopa Isorém na dubo na. Apa na? Oka, na yolla tímo aida ni ko. Oka Mising Réngamé hawala pé oka kumpa sugelam. Mebo na odokké nala, aidang mula aidang na comment bilang, aima mula aima na comment bilang, oka aima paran commentém biyo. Odokké ngok silok video monam sém kalung mulu surang mulo. Bye, appíng bye énto. Like, comment, share bilang bi bilang. Mising Réngamé aya munsula like bi bilang dé, comment bilang, oka Mising Réngamé uros. Bye bye.